Ki nongïalam lem bad ki dkhot jong ka seng HNYF ha Ri Bhoi, mynha ka 20 tarik u Lber, ki la leit ban jynrat bad pynpra noh ïa ka signboard pdiang sngewbha, kaba la wan pynïeng jubor da ka Assam hapoh 11 Mer Mawsmai, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Lah ruh ban kdew hangne ba dang shen ka Assam ka la wan ban pynïeng ïa kata ka signboard ha kata ka jaka kaba dang hap ha 11 Mer Mawsmai, kaba dang dei ruh ka shnong kaba hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Bad lyngba kata ka signboard la pyni paidbah ba la pdiang sngewbha ïa ki nongleit nongwan lyngba kata ka surok, da kaba pyni ba kata ka jaka ka la hap hapoh ka nongbah Guwahati jong ka jylla Assam. Bun sien ngi i ba ka seng ka hap ban shim ïa ka sienjam, ki bynta kaba kamram kaba ngi dei hap ban, kaba ngi hap ban leh. Ka jingshisha kam dei kamram jong ngi ki seng bhalang, ka dei kamram jong ka sorkar. Ka dei ka sorkar ngi. Aiu la jia ha ka state bad mano ba wan rung ha ka jaka jong ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba ngi ki seng bhalang ngi hap ban peit lut na dong sha dong. Te ngi i ka jingmatlah bad ka jingbym shim khia jong ka sorkar hadien ba ka sorkar Assam ka wan, ka nong no ka wan dakol jaka lyngba ki jingwan seh signboard ko i. Na liang ka seng ka mynsiem ban wan ban shim hi da ka kamram ban wan jynrat ïa kata ka signboard kaba ki thoh Welcome to Assam. Te ngi sngew pynïaw kum ka na ka liang jong ka seng, haba ïadei bad kine ki ba ngi ïohi ba ka jylla jong ngi ka la dang shah klun shah klun. Ngi peit haduh na ba kut sha ba kut jong ka jylla ka jong ngi, ka sdang, ka bun sdang ki jingïakajia, jingïaknieh kut. Kane ka jingknieh kut ba nga sngewthuh la bun sien, la bun tylli ki por ba ka sorkar Assam ka thmu beit ban klun ïa ka jaka, ka thmu ka shah. Hynrei kynmaw ba ka sorkar jong ngi haduh mynta kam pat kyndiat ïa ka. Ka sorkar jong ngi ka dei kaba long khyllung haduh mynta. Ka sorkar jong ngi kam don jingkyrkhu ïa ka state ban ïada ïa ka state. Hynrei kaei kaba ngi sngew khia ban ong, dei ma ngi ki seng bhalang hap leh lut na dong sha dong. Mo, ban pynbor ïa ka sorkar, ban pynbeit kut shrang, ban pynbor ïa ka sorkar ban ïada ïa ki aiñ, na jingrung kyrthep ki briew ki nongshabar. Kumta ter ter, hynrei nga sngew lyngngoh bad ka sorkar ha assembly ki heh nia, ki heh jutang, hynrei haba ïadei hi ïa ka bynta kaba dei kaba ngin hap ban kren ïa ka infrastructure jong ka state hi, ki dang long khyllung haba ïakren ïa kane. Te ngi sngew ban ong ba ki dei ban shim khia ka sorkar jong i Conrad Sangma ha ka jingïalam jong ka MDA, ki dei ban shim khia ban pynbeit ïa u pud u sam. Kaei kaba ngi i, la slem ba kane ka signboard ka la don hapoh 11 Mer, kumba ym don ba i ruh em ïa kane. Kine ki sngi ki dang wan ban jurip, hynrei haba ngi kynduh ïa ki officer ki ong ngi hap thoh da kynja application sha ka Deputy Commissioner. Hynrei ngi kylli ba lada ka sorkar Assam ka wan buh ïa kine ki signboard, ka wan dakol ïa kine ki jaka khyndew shyiap ka jong ngi, hynrei hato ka buh signboard da ka jingthoh? Hynrei kawei kaba sngew pynïaw ïa ngi ka long ba ïa ngi, ngi hap shim ïa ka permission, ngi hap ai da kine ki jingthoh sha ka state lajong ban leh kano kano. Hynrei kynmaw, nga ong tang kawei, lada uno uno ba rung tuh ha ka state jong ngi, ka jylla jong ngi, dei ma ngi ban rat ïa ki, dei ma ngi kita ki ban peit ban khmih, bad dei ma ngi ban ai jingsneng ïa ki. Na ka liang ka seng ngi la dep rat ïa kita ki signboard kaba ka sorkar Assam ka wan dakol hapoh Phra Mer, bad ngi nang ngi kyrpad bad kita ngi khmih, khmih ïa kum kine ki jingthombor jong ka jylla Assam.